قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا يهاب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مدرسہ اسلامیہ انوار قرآن طرفا چی ساتھی سوال کہ نواقض صوم کجام ہیں، یعنی اچی چیزاں کہ روچگا پروشاں۔ تو منی عزیز، روچگ بنیادی طور پر سے چیزاں چی پروشی: اکل، شرب، جماع۔ آپ ورگ، نان ورگ یا کہ جماع کنگ یعنی ہم بستری کنگ۔ اے سئیں چیزاں چی روچگ پروشی۔ اگر یک مردمے اے سئیں چیزاں جان بوجھ کر بکاں، گڑا آئی سرا قضا کفارہ دوئیں کیت۔ کفارہ اشیں کہ آرا برے 60 روچ روچگ دارگ لوٹی بطور سزا، رمضان توہین کنگے وجہ چی۔ نو پدا ہما روچے کہ روچگی وارتا، ہما روچے روچگ دارگی۔ اے رمضان یعنی کہ روچگانی، رمضان جندے، اے دوئینانی یعنی آئی سرا توہین کیت۔ لیکن یک مردمی جان بوجھ کر اگر اے کارا نکن، بیال بو یا کہ عذر آئی سرا بو، نو اے صورت اگا وارتی گڑا پدا اشی روچگ پروشی، لیکن صرف قضا کے، کفارہ نے۔ مثلاً یک مردمی بیالیں، ورگ ورگائیں، نو بیالیں مردم جب تک ورگ ورگائیں آئی روچگ نہ پروشی، لیکن اشرا پدا نو یاد ات، نو گوشی اڑے منی روچگ پروشتا، نو نزان مسئلہ، نو کہ وارتی، نو اشی سرا صرف قضا اس، کفارہ نہیں۔ لیکن جب تک کہ بیالا ورگا ترانگا کپت، ہمیں ورگاں چہ وتا جدا بکاں، وتی ہما دپیگاں بکشی، گڑا اشی روچگ نہ پروشی۔ تو نواقضانی توکا آپے ورگ، نانے ورگ یا کہ ہم بستری کنگ، اور ہم بستری واسطہ انزال شرط نہیں، صرف اور صرف آئیے ہما کارے بوگ شرط ہی۔ تو ای چیز یعنی کہ تی نواقض صوم آ۔ تو جیسے کہ چمے سورمگ کنگ، ای نواقض صومے توکا نہیں، ایشی چی روچگ نہ پروشی۔ سرے تیل جنگ روچگ نہ پروشی۔ وتارا سچن جنگا چی روچگ نہ پروشی۔ یعنی کہ بیرونی جو چیزاں آ چی روچگ نہ پروشی۔ چونکہ سچن جنگا چی میدے توکا نہ رواں، تو پمیشا روچگ نہ پروشی ای چیزاں چی۔ یکی یکی را خون بداں یا وتارا خون یعنی کہ بچاڑینی، ای درسے صورت تمام جو ایشاں چی روچگ نہ پروشی۔ روچگ پروشگے واسطہ یعنی کہ ضروری ہیں کہ اکل و شرب و جماع چی یک چیزی ببی۔ جان بوجھ کر بی، قضا کفارہ، بیالی ابو، صرف قضا۔ اور روچگ یعنی ہما سحورا چی بگر، بانگا چی بگر تا کہ مغرب بانگ تک، یعنی ای درمیانا۔ نو مثلاً یک مردمے نزانت کہ بانگ بوتا نہ بوتا، نو آ ورگائیں، رند ڈنا در کے تکڑے و یعنی کہ بچین ٹیم ختم ہے سحورے، نو ای مردم سرا صرف قضا اس، کفارہ نیست۔ اور ای وڑی مردم بھی پس سجیں روچ موارت، روچگ حساب ببی، اگرچہ آئی روچے بدلارا پریں۔ یک مردمی مغرب ٹیم با، یعنی کہ نزانتکاری چی سمجھت کہ مغرب بوتا اور دوکا سرا وارتی، تو اشی بھی روچگ پروشت، بلے اشرا صرف قضا پر، کفارہ پر نیست۔ تو ای ہما مسائل ہیں کہ ضروری ہیں۔ اور دوت، یعنی انہیں کہ رمضان جان بوجھ کر تو کہے کہ من وتر چیر سوچی، من لوبان کئی، گڑا بزاں ای لوبان دوت بھی مردمے روچگا پروشی۔ ہاں، دگریا لوبان کتا تو گوست مجبور تی پونزا شتاں، ایشی روچگ نہ پروشی، لیکن یکی با اختیار خود لوبان بکاں، دوت بکاں، وتی دستانی گوما ایشی روچگ پروشیت۔ اور یک مردمی جان بوجھ کر وت الٹی بکاں، دستا دپا کاں، وتر پہ زور الٹی کاں، نو ای مردمے اگر ہمیں الٹی دپے پر بباں، ایشی بھی روچگ پروشی۔ لیکن اگر یک مردمے وت آرا الٹی بیت، خود بخود آئی الٹی بی، ایشی روچگ نہ پروشی۔ اگرچہ دپے پر ببی، پدا بھی روچگی نہ پروشی۔ وتی اختیار چی الٹی روچگا پروشی، غیر اختیار روچگ نہ پروشی۔ اور وتی توک مردم روچگا نہ پروشی۔ لیکن دگرے توکا مردم دپا بکن ایر ببا گڑا آئی روچگ پروشی۔ ای یعنی ضروری مسئلہ تاں جو ماحضر ذہن توکا تو یمی سوال مطابق، لہذا ای چیز رمضان توکا باز یعنی خیالداری کنگی۔ اور سک سمجھی گئے چیز۔ یہاں تک کہ استنجائے توکا یکدم مبالغہ کنگ کہ آپ بالکل یعنی کہ جانا برو تو ای بھی روچگا پروشیت۔ تو اشی توکا مبالغہ بھی کنگی نہیں۔ تو بہرحال مبالغہ و کس نہ کنت، لیکن تاہم یک مسئلہ ای کہ مبالغہ یعنی اشی توکا بالکل کنگ اجازت نیست۔ اور رمضان شریف توکا یک مردمے جنوب ہم ببی، آرا بھی شریعت گوشی کہ تو غرغرارہ مکن کہ تو دپا بالا دے غرغرارہ کنے، سکا پونزا آپ مان مکن کہ تئی لاپا بلکہ آپ رو۔ تو آئی واسطہ شریعت نرمی کتا کہ گل گل بکن بس۔ اور پونزے آپ باریا معمولی بس آپ پونزا اور وتی ہما لنکوکا تریں پونزا داخل کن بھی کافی۔ یعنی احتیاط ہمینچو باز لوٹی، چو مبی کہ تی دپا آپ مرو۔ تو باز مردم رمضان ء سنٹا بالا کن غرغرارہ کن، آرا یقینی کہ آپ منی لاپا نہ رو، لیکن اگر برو گڑا تو پمیشا شرعاً اجازت نیست کہ یک مردمی یعنی کہ غرغرارہ بکن۔ اور اگر یک مردمی مثلاً جنوب ات، پاد ات کہ نو روچ درتکا، تاہم آ روچگی، آئی روچگ نہ پروشی پری گپا۔ اگر جنوب ساری چی بوتا، یعنی ہم بستری کتا یا ساری چی، لیکن اشیں کہ نو واب کپت و نو پاد کے تکے سحورے ٹیم و خلاص ہیں، کوٹتا نماز ٹیم بھی یعنی کہ مطلب چلا گا یا کہ، رندا یعنی ٹیم شتا، تاہم اشی روچگ نہ پروشتا۔ بس برو غسل بکا، بس خلاص آ روچگی۔ اور یک مردمی مطلب وپت وابے توکا احتلام بو، آئی بھی روچگ نہ پروشی۔ بیالیا وارت ورگ وغیرہ اچ وڑا روچگ نہ پروشیت۔ تو ای چیزاں مردم بفہمی، کموکی میسج لمبا شت۔ تو امید ہے کہ انشاءاللہ ساتھی وتی سوال جواب چی مطمئن بیت۔ قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا يدركها.